Mashi na giinawaa gigii-maadiskigamizigem? Enh, ingii-izhaamin iwidi gii-anwebing. Gaawiin dash mashi ingii-ozhiga'igesiimin. Baamaa niiyo-giizhigak, niiyo-giizhigak. Gii-ikido gaa-niigaanizid. Wa'aw Jim and Debbie, wiinawaa go oganawendaanaawaa iskigamiziganing. Ya. Aaniish minik mitigoog? Oo, awashime 300. 300? 300. Ya. Geget. Awashime. Waa, chi-niibowa. Geget. Giinawaa idash, 100 ashi aabita. Ya. Waa. Ya, mii eta go niinawind enawendiyaang ndazhiikaamin. Ya, eshkam dash baataniinowag niniijaanisag, noozhishenyag. Ya. Oh, geget. Ya. Ningwizis bezhig, Niizho-miigwan izhinikaazo. Ya, ingikinoo'amawaa da-ogimaawid imaa iskigamiziganing. Ya. Oo, da-ogimaawid. Oo. Ya, wiin oda-ganawendaan iw iskigamizigan niigaan. Oo, aaniin dash endaso-biboonagizid ge-niigaanizid? Mii eta go 26-biboonagizid. Oo, geyaabi sa go oshki-aya'aa. Ya, ingikinoo'amawaa. Geget, mii wenji-niibowa gegoo gikendang, gigii-gikinoo'amawaa. Geget ina? Apegish. Nitaawichige dash. Ya, onitaawigi'aan niizh abinoojiinyan. Oo. Ya, noozhishenyag. Mii na iye, gigii-gikinoo'amawaa na? Ya, gikinoo'amawaa na, gikinoo'amawaa iniw odabinoojiiman. Ya. Giin igo gigii-gikinoo'amawaa na ji-abinoojiinked? Aazha wiin ogikendaan. Mii go aazha ogikendaanaawaa aanind awiyag. Ya. Bwaa-mashi-gikinoo'amawad. Ya. Ya, ikidom, gidaa-nanda-gikendaan nitaawichigeyan, mii iw nawaj ge-izhichigeyan. Niin ninitaa-abinoojiinke, gidinendam. Mii go ge, mii iye gikenimin. Ya, mii ge-gikendaagoziyan ezhichigeyan. Mii iye ge-gikendaagoziyan. Geget. Geget. Aha. Waa. Ya. Odayaanaawaa na iwidi iskigamiziganing gabeshing, endazhi-gabeshiwaad? Odayaanaawaa gegoo da-ombigamizigewaad imaa, gemaa odizhiwidoonaawaa yo'ow iskigamiziganaaboo, zhiiwaagamiziganaaboo, ingoji bakaan? Gaawiin, gakina gegoo imaa ate. Ogii-ozhitoonaawaa bezhig iskigamiziganaaboowaatig. I'iw, aaniin gidaa 100 gallons ezhinikaadeg? Ya, 100 diba'igan. Enh, 100 diba'igan. Michaa sa go iye iskigamiziganakik. Oo, ya. Geget. Miinawaa idash, aaniin ezhinikaadeg i'iw evaporator ezhinikaadeg? Oo, ya. Awiya ogii-ozhitoon. Ogii-ozhitoon awiya iw dinowa. Iw dash 50. Aaniin iidog ge-ikidong 50 gallons? 50? 50. Diba'igan. Diba'igan, 50 diba'igan. Ya, meskwaabikak. Mii ezhising. Waa. Miinawaa iw ezhising. Miinawaa idash odaabajitoonaawaa iw, niswi akikoog. Niiwin akikoog iidog. Waa, ya. Aha. Ya, niinawind bezhig eta akik. Oo, ya. Bezhig eta? Ya, inziiginaamin, oo, namanj, 100 diba'igan zhiiwaagamiziganaaboo. Gaawiin dash bebakaan biiwaabiko-gizhaabikizigan, evaporator, indayaanziimin. Ya, mii eta go akik. Ya, gekakag. Ya, gekakag. Aaniin giin ezhinikaadaman evaporate? You know, ombigamizigan. Yeah. Ombigamizige. Yeah. Ombigamizigan for the evaporator and ombigamizige. Yeah, I evaporate. Yeah. Gidayaan na iye dinowa ombigamiziganakik? Gidayaan dinowa gigii-ikid gemaa gaawiin? Gaawiin. Oh, gaawiin gidayaanziin. Oh. Yeah. Oh. Gete-akik. Yeah. Gete-akik indaabaji'aa. Yeah. Gekakag dash. Yeah, miinawaa indagosidoomin 100 diba'igan zhiiwaagamiziganaaboo imaa biindig. Nashke naa, gidaa-waabanda'in ezhinaagwak. Aha. Yeah, mii go dibishkoo go yo'ow. Oh. Yeah, mii ezhinaagwak. Oh. Imaa, bekaa. Yeah, gidaa-waabanda'in. Oh yeah, nawaj da-wenipanad waabandamaan yo'ow. Oh. Oh, wow. Geniinawind indayaamin iye bezhig. Yeah. Aha. Aaniin giin ezhinikaadaman, ombigamiziganaatig, Yeah. Mizigan-akik. Yeah. Wow. Okay. Yeah. Yeah, ingii-ozhitoomin yo'ow sugar shack, ombigamizigewigamigoons. Oh. Shke naa. Mii ezhinaagwak. Oh. Yeah. Geyaabi dash gidiskigamizigem giishpin gii-kichi-zoogipog? Yeah. Oh, oh, wow. Yeah. Geget igo ginitaawichigem. Aha. Yeah, niminwendaan izhichigeyaan. Bimi-ayaawag gakina abinoojiinyag. Yeah, noozhishenyag, onizhishin. Miinawaa the goods ishkwaa-dazhiikamaang. Oh, wow. Yeah. Yeah, nimanisemin apane. Gimanisem apane. Yeah. Mii go ezhiwebak giishpin manised awiya apane. Ani-mashkawizi. Mii ezhinaagozid gaa-mashkawizid. Yeah. Mashkawiziinaagozi. Aha. Wow. Awiya ogaganoonaan. Hey, are you recording? Yeah. Oh. Yeah, my students are gonna work on every word of this stuff. Aha. Gakina gegoo oga-gikendaanaawaa. Gego anooj igo gegoo ikidoken. Yeah. Aangwaamizin, oga-nisidotaanaawaa niigaan. Aha. Mii na a'aw iskigamizige-giizis egoojing noongom? Mii naa niinawind April. Memeshkwad indizhini- kaanaanaan iskigamizige-giizis. Oh. Gaye dash nimaajii-iskigamizigemin onaabani-giizisong, March nawaj. Onjigaa. Yeah. Mii iw apii onjigaawaad mitigoog. Yeah. Yeah, onaabani-giizis miinawaa iskigamizige-giizis. Oh. Bimwewekamigak. Giinawaa na gidiskigamizigem, Waasaabik, gikinoo'amaadiiwigamigong? Gaawiin mashi. Gaawiin mashi. Niigaan. Wayiiba. Wayiiba, yeah. Wayiiba go, aha. Aaniish minik mitigoog waa-tazhiikawinjig iwidi, Waasaabik? Aaniish minik mitigoog? 14? 14? Oh. Mii eta go anend. Aaniin dash ezhinikaazod a'aw maple Anishinaabemong? Aaniin giin ezhinikaa- Niin ina? Giinawaa sa go. Aaniin dash wenji-izhinikaazod ininaatig? Dibishkoo go inini. Dibishkoo go inini. Gigii-noondawaa na aadizookaan wendinigeng iw iskigamizigewin? Aanind igo ingii-noondaan iw. Mii na wenji-izhinikaazod? Mii aw bezhig. Yeah. Gigii-noondawaa na gaa-izhichiged a'aw misaabe? Yeah, mii aw bezhig. Inini bezhig gii-kawanaandam ziigwang. Gaawiin noomaya gii-wiisinisiin. Ogii-misawendaan da-baa-mikang gegoo waa-miijid. Gii-baamose ingoji noopiming biinish gaa-izhi-bangishing. Zhingishing imaa mitakamig, geyaabi go gii-ishpaagonagaag. Gaawiin daa-gii-onishkaasiin. Ezhi-noondawaad dash aya'aa gaa-piidaasamosenid, gii-inaabi, ogii-waabamaan aya'aan misaaben. Misaaben, ha? Yeah. Chi-mindidonid, ogii-kanawaabamaan misaaben dash gii-takonigewan i'iw mookomaan. Gaa-izhi-ombinigenid misaaben, inini dash gaawiin gii-inaabisiin, gii-segizi giishpin waa-izhi-giishkizhwind. Miinawaa ogii-noondaan gegoo gaa-izhi-giishkizhigenid misaaben. Inaabid miinawaa, gii-mino-ayaa a'aw inini, gaawiin gii-kiishkizhwaasiin, ogii-waabamaan dash misaaben gii-kiishkizhodizonid imaa okaading. Gaa-izhi-inaabamaad dash gii-aanji-ayaanid, gii-ani-mitigoowinid. Gaawiin geyaabi gii-ayaasiin misaabe, mii eta go mitig, miinawaa gaa-izhi-miskwiiwid imaa sa okaading gii-onjigaa zhiiwaagamizigan. Gaa-izhi-daanginang, odaapinang, gii-ani-mino-ayaa, gii-noojimo, gii-webinigaade i'iw gaa-maanikaagod, miinawaa ogii-wiindamawaan iniw Anishinaaben waa-izhi-ondinamowaad wiisiniwin imaa mitigong. Yeah, wenji-izhinikaanaawaad ininaatigoon. Yeah. Mii wenji-aabajitoonaawaad i'iw iskigamiziganaaboo, odizhinikaadaanaawaa mashkiki. Yeah, mashkiki. Geget ina? Yeah. Mashkikiiwi zhiiwaagamiziganaaboo. Yeah, baanimaa dash wa'aw Wenabozho apane ganawaabamaad iniw Anishinaaben. Gaa-izhi-waabamaad wanendaminid Anishinaaben da-biindaakoojigenid miinawaa da-ashangenid. Ogii-maanendaan i'iw. Gaa-onji-minikwed chi-niibowa aniibiishaaboo. Miinawaa gaa-izhi-baa-zhiishiigid imaa iskigamiziganing. Gaawiin geyaabi zhiiwaagamiziganaaboo gii-onjigaamagasinoon. Meshkwad dash i'iw zhiiwaagamiziganaaboo. Miinawaa chi-enigok gida-inwaazomin anokiiyang apane da-dazhiikamang biinish ayaamang i'iw ziinzibaakwad gemaa zhiiwaagamizigan. Wenji-mikwendamang da-biindaakoojigeng endaso-mitigong da-mino-inendaagoziyang o'ow izhichigeng. Aaniin apii biindaakoojigeyeg? Endaso-giizhig ina? Gaawiin, mii eta go maajitaayaang. Gii-maajitaayeg. Yeah, imbaakinigemin, imbiindaakoojigemin miinawaa ozhiga'igeyaang. Endaso-mitigong imbiindaakoojigemin izhi-ozhiga'igeyaang. Thanks for watching today. I'm Anton Treuer. Let's keep in touch. I'm active on social media, and my website has lots of information on my books, speaking engagements, free Ojibwe language resources, resources for teachers, and more. Miigwech!